Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Умоен лыдъяськоды-а Россиысь Конституцие пыртоно воштонъёсты? Та юанлы валэктон сётоно луоз улӥсьёслы. Кызьы но ку ортчоз куара сётон нунал? Сьӧлта черкогуртэз табере вольыт но ӟечлыко сюрес вылтӥ котыртса ортчыны луэ. Гуртоосын кема возьмам объектэз дунъяз нимысьтыз эри. Туэ шаерамы 400 пала синпелетъёсты тупатъяны-выльдыны чакламын. Туннэ нуналлы ӝыныяз памятникъёс котырын ужъёс мыно на. Куинь толэзь куспын ортчем вить вожвылъяськонъёсын 11 нырысетӥ инты. Таӵе вормонъёсын ушъяськыны быгато Дэбесысь кибашлыос. Умоен лыдъяськоды-а Россиысь Конституцие пыртоно воштонъёсты? Та юанлы валэктон сётоно луоз Удмуртиын улӥсьёслы. Нунал тупатэмын, со 1-тӥ пӧсьтолэзь луоз. Но азьвыл куара сётон нуналъёслэсь со трослы висъяськоз. Маин, Лена Слесарева вералоз. Это коврики санитарные для входа в помещение для голосования с дезинфицирующими средствами. Эшшо маскаос, перчаткаос, термометръёс. Котькуд лыктэм муртлы чакламын нимысьтыз ручкаос но. Завьял черкогуртын туннэ ваньзэ та утиськон арбериосты котькуд быръён участокъёсы люкылӥзы. Ёросын соос 50 пала. Ужаны кутскозы 25-тӥ инвожоысен. Куара сётон нырысьсэ быдэс арня ӵоже кыстӥськоз. 25 июньысен милям кутске голосованимы. Ми потӥськом голосовать карны, деревняосты ветлӥськом, ачмеос потӥськом. Тани милям участокамы, милям, ми потӥськом Крестьянкае, отын милям луоз участокмы, ми отчы сьӧрамы нуиськом список и и нуиськом ещё пакет. Отчы понӥськом ми этот голосовать картэм бюллетеньёсты понӥськом. Конституцие воштонъёс пыртон понна куара сётыны луоз дорысь потатэк но. Со понна кун услугаосъя порталын куриськон кельтоно. Участникам голосования будет предложено запирающийся пакет, который будет содержать также средства индивидуальной защиты. Члены участковой комиссии не будут проходить в квартиры, не будут, ну, как бы в дом проходить, подождут за дверью. Озьы куара сётон радъямын луоз урамъёсын но. Та амаллы луыса участокъёсы трос калык уз люкаськы. Ваньзэ эскерозы, чаклалозы наблюдательёс. Быдэс Удмуртиын соос 5000 пала луозы. 1-тӥ пӧсьтолэзе, куара сётон валтӥсь нуналлы, участокъёс 8-ысен 20 часозь ужалозы. У нас будет задействовано 1185 избирательных участков. Из них 1164 постоянных, остальные временные. Временные, как всегда, организуются в стационарах. Дополнительно будет организовано четыре временных участка на промышленных предприятиях. Куара сётон нуналлы улӥсьёслы одӥг юанлы гинэ валэктоно луоз: умоен лыдъяськоды-а тӥ Конституцие пыртоно воштонъёсты? Кыӵе со воштонъёс, валэкто волонтёръёс. Соос туннэ нуналысен урамъёсын ужаны кутско. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, Иворъёс. Дистанционной амалъя чакламлэсь трос ужам ужлы ватсаса коньдон висъямын луыны кулэ. Таӵе ӵектонэн пото Кун Думаысь депутатъёс. Али Россия парламентын Ужъя кодексэ воштонъёс дасяло. Татчы пырыны кулэ дистанция амалъя ужан радлык но. Во всех случаях мы стремимся защитить права работников, в частности, его право на то, чтобы быть офлайн, то есть на свободное личное время, потому что многие люди жаловались, что с переходом на такой домашний труд у них нагрузка не сократилась, как предполагали, а возросла. Ужъя кодексэ воштонъёс бордын али ньыль комиссиос тыршо. Одӥгез соос пӧлын ужа Андрей Исаев но. Удмуртилэсь депутат пусъе: ӵектонъёс трос. Одӥгез соос пӧлысь — электрон киньыртэмлэсь куштӥськон. Уго со туж дуно усе. Та вакыт ужкагаз нырысетӥ лыдӟонын эскерыны дась ни. Нылпиосын семьяослы юрттозы оштолэзь понна коммунальной тыриськонъёссэс ворсаны. Таӵе пуктэт кутэмын элькун кивалтэтэн. Юрттэт чакламын коронавируслы луыса уждунзэс 30 процентлы ыштэм семьяослы. Таӵе юрттэт басьтыны быгато ужбергатӥсьёс но. Но вераны кулэ, предприятие пандемилэсь ыштон басьтэм удысъёс пӧлы пыртэмын луыны кулэ. Нимысьтыз списокен тодматскыны луэ Россия кивалтэтлэн вотэсбамаз. Ватсалом на, одӥг пол висъяськись юрттэт адямилэн кияз уз ву. Со шонерак тыриськонэз ворсаны мыноз. Юрттэтэз басьтон понна МФЦ-осы яке кун услугаосъя портал пыр вазиськоно. Куриськонъёсты 30-тӥ инвожоозь кутозы. Ижкарын укмыс больницаос выльдэмын луозы «Большой ремонт» программая. Ужъёслы висъям уксёлэн быдӟалаез 800 миллион манет пала. Ижкарысь клиникая сизьыметӥ эмъюртын выльдон ужъёс кылем арын сӥзьыл кутскизы. Со дырысен трос лэсьтэмын. Поликлиникаын но нылпи ваён юртын воштэмын липет, выльдэмын укноос. Нейрохирургия ёзэтын дыкужым нуись выль ёзъёс кыскемын, вентиляция выльдэмын. Ужъёс татын но, тямысэтӥ больницаын но «Большой ремонт» элькун программая мыно. Татын юрт туж вуж вал ни, 50-тӥ аръёсы ӝутэмын. Соин вылтуссэ выльдэм сяна, шуныт сётӥсь но канализация сӧзнэтъёс воштэмын. Ужъёс кыказ больницаосын но куарусён толэзе йылпумъяськыны кулэ. Нош Сьӧлта черкогуртэз табере вольыт но ӟечлыко сюрес вылтӥ котыртса ортчыны луэ. «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык чектос улсын выльдэм сюресэз умой лыдъяз нимысьтыз ӧри. Светлана Добрякова азьланьтоз. 70, ну, с запасиком небольшим, то есть. Ну, в среднем здесь 7 метров. По некоторым участкам там 6,96, по-моему, получилось. Ну, из-за заужения обочины, да, где-то? Нет, там основание такое было. Шире его не сделать. 7 метр сюреслэн пасьталаез, 2 метр дурыз. «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык чектос улсын выльдэм Сьӧлтаысь объездной сюресэз нимысьтыз ӧри дунъя. Та нуналъёсы 2 иськем но 400 метр кузьдалаемы объектын ужъёсты быдэстӥзы. Подрядчик тырмымтэосты но тупатъяса вуттӥз. Вот, например, на одном из съезде была сетка трещин, оперативно устранили. На первом пикете, получается, правая сторона, у Миндортранс не прошёл керн. Это уплотнение. Ну, получается, локализовали участок, вырезали, переклали. Та сюрес автомобильёсты Сьӧлта черкогуртэз котыртыса ортчыны луонлык сётэ. Со сяна Эгра, Сьӧлта, Сюмси, Киров улос сюрес вылэ поттэ. Трос машина татӥ ветлэ, шуо гуртоос. Тань татӥ весь большегрузной машинаос весь ветло. Сюрес тань татӥ туж уйин но, уй но, нунал но уг дугдыло ветлэмысь, весь татӥ ветло. Соос ик вот сюресъёсты сыӵе урод каро ук. Тупатъяллязы, этот, всё равно, кызьы, текущий ремонт вал сюресъёсын но. Всё равно али кадь ӧвӧл, али туж чебер, прямо карта кадь чебер луиз. Туж урод вал, дэри нӧтком вал, голшен весь ветлӥськом вал. Шортӥз ветлӥськом вал, кытын транспорт, шортӥз, дуртӥз. Страшно вал. Пилиськемын, трещинаос вал, урод, ямаос вал. Туж урод вал сюрес. Али туж умой луиз, прямо вообще приятно ветлыны но. Та сюрес 90-тӥ аръёслэн пумазы лэсьтэмын вал. Валамон, табере со куашказ. Сюресчиос вуж асфальтсэ быдэсак басьтӥзы. Нош сужгес но урод интыосысьтыз инъетсэ но выльысь вӧлдӥзы. Эскеронъёс возьматӥзы: вань материалъёс, асфальтобетон, векчи кӧльы, куронъёслы тупало. Дорога находится на гарантии по верхнему слою покрытию 4 года, поэтому если даже в следующем году какие-либо дефекты вылезут, подрядчик по гарантийным обязательствам это всё дело устранит, естественно, под нашим чутким наблюдением. Та сюресэз выльдыны 22-тӥ оштолэзе кутскизы. Вераны кулэ, ужъёсты 11 нуналлы вазьгес йылпумъязы. «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык чектосъя 30 миллион манет котыр уксё висъяськиз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ижкарын казинолэн ужез ӝутэмын. Полицейскойёсын ӝегатэмын ньыль мурт, чапак соос радъязы казинолэсь ужзэ. Та вакытлы тодмо, кивалтӥсьсы 37 аресъем кышномурт. Казино Чапаев урамысь юртын интыяськем. Отчы видеокамера пыр эскерыса, тодмо муртъёсты гинэ лэзьылӥзы. Шудонлэн радъяськемез сярысь азьвыл ивортылӥзы. Та дыре казинолэн кузёез кышномурт изоляторе интыямын. Солы миллион манетозь штраф тыроно яке 4 арозь пытсэт сьӧрын ортчытоно луоз. Сярысь 290 сюрс пиналъёс сиён-юонэн наборъёс басьтозы на. Та вакыт юрттэт куинетӥзэ ни ёросъёсы вуттэмын. Соосты басьтыны кутскизы Алнаш, Вавож, Грах, Кизнер, Можга, Сьӧлта, Сюмси, Ува но Можга ёросъёсын. Дышетонъя но тодосъя элькун министерствоын валэктӥзы, котькуд пиналлы вить набор чакламын. Юанъёс кылдо ке, вазиськоно дышетон юртъёсы, школаосы, нылпи садъёсы. Тодады вайытом, таӵе юрттэт оштолэзьысен висъяськыны кутскиз. Со 103 сюрс котыр пиналъёслы чакламын. Та вакытлы 224 сюрс наборъёс семьяосы вуттэмын ни. 400-лэсь ятыр пиналъёс выль дышетскон арын тодосъя центрын тодон-валан люканы быгатозы. Со «Коллаборациосъя тодос юрт» нимаськоз. Центр Удмурт кун университетлэн инъетаз «Образование» йӧскалык чектосъя кылдытӥськоз. Пиналъёслы чаклам тодос центръёс Россиын 100 луозы, но котькудаз нимысьтыз ӧр бырйиськоз. Удмуртиын саклык висъяськоз биохимилы, экологилы, робототехникалы но программированилы. Дышетон чакламын 5-тӥысен 11-тӥ классозь пиналъёслы. Уже кутӥськоз туала оборудование: 3D-принтеръёс но сканеръёс, квадрокоптеръёс. Нырысетӥ урокъёс куарусёнэ кутскозы ни, нош та нуналъёсы ватсаса тодон-валан сётон навигатор огъетын гожтӥськон усьтэмын луоз. Ватсалом на, дышетон дунтэк радъяськоз. Тверь улосын Удмуртиысь ожгарчилэсь лысьӧмъёссэ шедьтӥзы. Та вакыт поисковикъёс солэсь чыжы-выжыоссэ шедьтыны тыршо. Утиськем кагазъёсын гожтэмын ним-тулыз, со Иван Ильич Ульянов. Вордӥськемын Шаркан ёросын 1906-тӥ арын. 1941-тӥ арын фронтэ кошкемын. 1942-тӥ арын ивортэк ышемын. Чыжы-выжыоссэ вазиськыны куро Твериысь «Поколение» отрядэ. Быдӟым Вормонлы сӥзем парад Ижкарын туэ уз ортчы. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациянызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Пусйиз, таӵе куронъёсыз Роспотребнадзорлэн. Парад трос калыкез люкасал, нош со вирус алян вакытэ тазалыклы кышкытлык вае. Ватсалом на, кун азьмуртэн парад ортчытон нунал 24-тӥ инвожо шутэтскон нунал ялэмын. Туэ шаерамы 400 пала синпелетъёсты тупатъяны-выльдыны чакламын. Таӵе ужпум пуктэмын Элькун кивалтэтэн. Туннэ нуналлы ӝыныяз синпелетъёс котырын ужъёс мыно на. Соос азьланьтӥсько Алнаш ёросысь Байтерек муниципал кылдытэтын но. Алнаш ёросысь Байтерек муниципал кылдытэтын ожын бырем солдатъёслы сӥзем вить синпелетъёс сыло. Та дыре Ӟонья гуртын тупатон ужъёс мыно. Синпелетлэсь быдэсак фундаментсэ вошто, буяло, пилиськем интыоссэ тупато, котыраз плиткаос вӧлдо. До конца августа будут выполнены ремонтные работы по трём памятникам, которые находятся в деревне Байтеряково, в деревне Елкибаево и в деревне Барали. Куинь гуртын тупатон ужъёссы йылпумъямын ни, одӥгез Дятсаз гуртын сылӥсь синпелет, котыраз сяськаос мерттозы на. Байтерек муниципал кылдытэтын синпелетъёс ог 30 ар талэсь азьло пуктэмын вал, со дырысен рос-прос тупатон ужез ӧз адӟылэ. Алнаш ёросын та ар ӵоже оглом 28 синпелетъёсты, стелаосты, мемориал инъетъёсты тупатыны чакламын. Война кемалась быриз ни ке но, асьмеос туннэ нуналын быгатӥськомы бырем солдатъёсты тодамы вайыны памятникъёс доры мыныса. Ведь тросэзлэн соослэн ӧвӧл шайгуоссы, кытчы быгатысалзы чыжы-выжыоссы мыныны, соосты малпаны, тодазы вайыны. Оштолэзьысен кутскимы ужъёсмес, соос люкемын вал кык люкетлы. Нырысетӥез 8-тӥ куартолэзёзь. Вераны кулэ, туэ оглом элькунамы Быдӟым ожлы сӥзем 385 синпелетъёсты выльдытыны чакламын. Ужъёслы 50 миллионлэсь трос уксё висъямын. Озьы ик юрттыны мылкыдзэс веразы депутатъёс, спонсоръёс, ужбергатӥсьёс. Та дыре 200-лэсь трос синпелетъёс быдэсак тупатэмын ни, мукетъёссэ ар ӵоже йылпумъяны чакламын. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Вить вожвылъяськонъёсын 11 нырысетӥ инты. Таӵе вормонъёсын ушъяськыны быгато Дэбесысь кибашлыос. Куинь толэзь куспын татысь усточиослэн ужъёссы вылӥ дунъямын калык куспо но улос куспо адӟытонъёсын. Берлоез вормонзы Сочиын, татын ортчем «Жар-птица» вожвылъяськонысь куинь нырысетӥ интыос вуизы. Ольга Селивёрстовалэн кортчи лэсьтыло бурдо шуланъёсыз, Татьяна Осотовалэн векчи весись бисерысь чебермаськон арбериосыз но Елена Чермяниналэн куро мунёосыз 2000 ужъёс пӧлысь синйылтэмын вал. Кибашлыос Сочиын ортчись «Жар-птица» нимо фестиваль-конкурсэ нырысьсэ пыриськизы. Вожвылъяськонэ укмыс улосъёсысь ужъёс вуэмын вал. Куиньназы ик соос басьтӥзы нырысетӥ степенё дипломъёс. Ми туж шумпотӥськом таӵе бадӟым, бадӟым вормонъёссылы, милям кибашлыосмылы. Валамон ни, вожвылъяськонэ котькуд кибашлы устоосыз пӧлысь устозэ ужзэ лэзьыны кулэ. Соин ик Дэбесысь кибашлы юртын ваньзы огазеяськыса ӵошен быръё соосты. Сочие келяны Елена Чермяниналэсь куролэсь лэсьтэм чеберъяськонъёссэ быръизы, но ӧз пӧяське. Тань таӵе, тань украшениос, кудъёсыз вал шедьтэмын археологъёсын, та лэсьтэмын вал ук чисто кортъёсысь, а мон тани тазьы куроен лэсьтӥ. Елена Чермяниналэн та нырысетӥ вормонэз ӧвӧл. Дорын пукон режим вакыт вить пумо вожвылъяськонъёсы пыриськиз ни. Ваньмаз ик ужъёсыз нырысетӥ степенё дипломъёсын дунъямын. Пунгоз сярысь но, туж вылӥ ужъёсме Чайковскын дунъязы, гран-при сётӥзы, со месталэсь но вылӥгес уг луэ, соин ик шумпотӥськом туж ён. Дэбесысь кибашлыослэн ужъёссынызы тодматскыны быгатозы шаерын улӥсьёс но. Лудорвай музей-заповедникын «Традиционная культура народов Удмуртии» нимо адӟытон усьтӥськоз. Отчы Удмуртиысь кибашлыослэн вань юртъёссы пыриськозы. Ольга Ардашева, Елена Плотникова, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Нош мар ваёз выль нунал, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.